مناری الہی کنی، زیادہ تمہارا کے کاشیں۔ برو ابا، جلدی بیا۔ پیداکیں؟ ہاں، یکے پیداکیں؟ آؤ، پیداکاں۔ بیا بگو بیا، تی کیسگاں من چم شک کن، بگو بیا۔ سلامت وشے۔ برے۔ نوجوان، بیا، بیا، بیا۔ تو بارے مارا بچار، ما کمکے بیمار، شر شر نہیں۔ بیمار ہے، ہاں؟ ہاں۔ من ترا پترگا دی، من چار تی پیشانی دیما، یہ دیا ساک کتا، من زات تو شر نئے۔ ہاں، ہاں۔ من ترا چاراں۔ ہاں۔ دستا منا دے بارے۔ تو شر نئے۔ سک تو بیمار ہے۔ ہاں۔ آؤ، تئی رزق، تئی روزی، دیگه وڑا۔ اے دستا کے آ دستا روگا ہیں، ترا ہچ معلوم نبی۔ ہاں۔ ترا بلے یکیا کوتا، منا تو معلوم نہیں، منی نی تبزی گوشگا ہاں، تی دستانی سرا داتگی چا۔ تو یک ڈولا یک کوششی کنگا، تی کوشش ناکام بوگا ہیں۔ ہاں۔ بلے من ترا وڑی بکاں۔ 5000 کلدار گرا، ہاں۔ بیا ترا انشاءاللہ۔ یہ 5000 کلدار، بلے مرچی برو، زاگو کان بدے، ہاں۔ باندا بیا تی چینا کنا، نو من ترا یہ چیزی دیا، ایشیا دستا کن۔ ہاں۔ تو وہاں شر بے ہو۔ بس شر بے۔ زو، ایشیا دستا کن ہوتی گا شر بے۔ بس شر بے۔ تو انچو برابر بے، اور تو زانے کہ من چونی نہیں، من سر کپتگوں۔ بس شر۔ بس برو، مرچی برو، بلے منی زر روکاں بلے بدے، 5000۔ برو نوجوان، باندا پدا بیا شر بے۔ بس شر بے۔ ہاں، بیا پدا شی نیمگا۔ اسی پولاد نہ دے، دستا منی تے نہ کپتگے۔ یکی پٹ بارے بیا، انگو آنگو ہونا ریلا ہی کنے۔ چلو، چلو۔ او، برو پٹ بیا یکی۔ چلو، چلو۔ اسی ہمارا آپ لاپ کو مجبور بوشیں۔ چلو۔ تو شر بے۔ کم بچے رہے ادا پینڈا کم سور دیا۔ آ بگو۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا بگو، بیا۔ وعلیکم سلام۔ ڈاڈے وشے، ڈاڈے وشے، برابر ہے۔ طبیعت وشے۔ وشے، برابر ہے۔ دیگه حالا میری وشے، اے برابر ہے۔ شکر وشے، حالا دے تو نوجوان۔ خیر وشے۔ اللہ خیر کمکے بتا۔ بچار ما کمکے شر شر نہ۔ ہاں، شر شر نہ یا۔ شر شر نہ مت بلے، تو بلے، کما بلے۔ شاید شاک کو تا تو آپ کے دے جاگا ما نہ دے تو یار من کے کیا۔ آپ کے۔ ہاں۔ مانی کے رکھے تو آپ کے شاہ، شاہ پہ دستا منا دے۔ او۔ شر نہ تو ابا۔ شر نہ، نہ۔ نہ، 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 نہ۔ نوجوان؟ شاہجانی۔ شاہجانی، ہاں۔ شاہجانی۔ شر نہ تو؟ شر نہ۔ نہ۔ تو وڑی من بکن۔ تو وڑی من بکن، بلے تو یک دو جاگہ زور جتا سورے واسطہ کہ آ جاگہ تئی دل لوٹگا، ادا استاد نہ بوگا۔ بستا ترا کیا؟ او ڈنی ملک تی ہم ویزا او کے تو لوٹتا آ جاگہ آ ہم بند ہیں، بوگا نہیں۔ تو ترا من انشاءاللہ کہیں نا، تو برابر بے، پریشان مبو اے چیز واسطہ۔ اے باں کہاں رواں؟ اے باں، ہچ پریشان مبو، ترا من کہیں نا برابر کناں۔ تئی کاروبار، تئی رزق روزی، اے درو جام۔ تو اچی کنے، اے دستا کنے، آ دستا روگائیں۔ ترا ہچ سما بوگا نہیں۔ تو ندانے ترا دیری شے گوات جتا۔ تو ایشی ما انشاءاللہ تئی شر کناں، ترا لہتیں ما تائید دیاں۔ لہتیں تائید داں ایشی کہ تو چے سوچی وتارا۔ یک و دو ایشی کہ شودگ و ورگی آں۔ ایشاں بوار، اے تائید من ترا دیاں۔ تو انشاءاللہ تعالی شر بے۔ تائید لکھنا ہاں۔ تو کم دیانی تو۔ پریشان مبو، اے کاہاں گوڑا رواں۔ اے دوتی شودگ ورگی۔ شودگ ورگی، ہاں۔ آؤ۔ ایشی ء چے سوچ؟ چے سوچ؟ مغرب آئی ٹیبا، ایشی ء وتارا چے سوچ؟ ہاں۔ تو شر بے۔ شگران ہنو پدا نو بدے نو اچی تی۔ تینی باریں۔ شگران ء تو اچی تی دستا دکے بدے۔ ترا من زیادہ نہ گوشاں کہ تئی بیماری باز ء، من ء وت تئی سرا رم کنگ ء انت۔ او ہرچی تئی چی نہ کیت۔ من گڑا پکا شر باں۔ شر بے، بالکل تو شر بے۔ برابر۔ او ایشاں بکن تو برابر بے۔ بکن تو انشاءاللہ شر بے۔ شر بے؟ پریشان مبو۔ ہاں، ہمیں دا، ہاں۔ ہاں۔ ہمیں دا، ہاں، ہاں، ہاں۔ من ء اجازت وڑا۔ اجازت وڑا ترا۔ شر بے۔ شر بے واجہ، مہربانی۔ برو۔ برو بارے شر بے نہ بے۔ آرام دارو بند کاریں۔ برو دانا پدا بارے بچار بارے کس نہیں۔ چلو جا۔ آؤ، برو دیر ہوا۔ برو بارے ہمت کا۔ لگی۔ نہیں آدمی پیداکیں۔ او۔ بیا بیا۔ آؤ۔ واجہ جوڑ ئے؟ جوڑ ئے، جوڑ ئے، ڈاڈے ماسی، ڈاڈے، برابر ڈاڈے، واسطے۔ ڈاڈے، ڈاڈے، ڈاڈے۔ برابر واسطے۔ یارا ڈاڈے، چون ئے تو؟ واجہ بچار ما، ہچی نہ، نہ منا سر، نہ منا پاد، ہچی گون نیستی۔ بس، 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 بس۔ بابا کشا، اچی کی حساب بیاری، چی گوشگائیں حساب۔ باقی تئی سر نیگوچاں کہ با درد کن۔ آو درد کن۔ او تئی پشت سوچی۔ سوچی ہو۔ تئی دل کھٹک جان۔ آؤ۔ آ تئی دست لہڑ باں۔ آؤ، ہمے ڈولے واجہ۔ او تو اچانک گوڑے شپے وابے تو کا پھٹ رہے۔ پھٹ رہا۔ ترا سہری۔ سہری والا۔ آؤ تو سہری۔ یا پوگا منا سہر کتا۔ ہمیشی، ہمیشی کنوکاں ہمیشی۔ مزانا بنی سزاری کے منا سہر کتا، مزانا ہمیشی نے ترا کاری سہری بڑی کتا۔ آؤ۔ تئی دل توسی، تئی پاداں توساں۔ تو راہ ءَ روئے تئی سر چکر وا۔ ہمے ڈولے آؤ۔ ہمے ڈولے نا۔ ہمے ڈولے، ہاں۔ تو نو اشی کہ تو لوٹے کہ منی سہرا بکشی، تو تئی لوگ نزدیکی دورے؟ نزدیکی آؤ۔ نزدیکی، ہاں؟ نزدیکی۔ ہاں، شر، شر۔ تو گڑا منا یا ایکی بیار بدے۔ تئی میں سہرا تئی دیما کشان ترا پھیر دیانے۔ بلے ایکی کارا۔ آؤ، ایکی بیار منا بدے۔ من تو کوشو۔ برو تو ایکی بیار میں لوگا۔ برو، برو۔ دے دے۔ برو، آجا۔ ایک آؤ؟ آؤ۔ انو من تو دیما تئی سہرا کشاں، تو چہ بس مولا ٹگی کن، واجہ ٹگی کن، من نہ کناں، انو تئی دیما من کشاں۔ تو چپی کناں۔ چماں بند کن کمکے ماتی۔ بلے، بند کن بند، کمکے، آؤ۔ چماں بند کن، ترا دم دوتی کناں۔ بند کن۔ آؤ، چماں بند کن۔ چماں بند کن۔ چماں پکا نو۔ چماں پکا۔ سہران کشان نو۔ بچا من چی کوا بوتاں؟ منے دے۔ ہاں، دے۔ ہاں، دے، منے دے۔ بچار گوں ماتی۔ ہاں، ہاں۔ شر بیا بچار گوں۔ ہاں۔ آؤ۔ تو برباد بوتگے، ادا چا؟ واقعی او۔ ہاں، ترا ایشی سک سہر کتا۔ سک سہر کتا۔ ادا چا؟ اے سیمکاں۔ سوچنا۔ واقعی گندے؟ او۔ ادا چا؟ یک یک کا بچارے۔ واقعی من شومی اپوگا سہر کتا۔ سہر کتا گندے؟ سوچنا شے درد کگا۔ ایک تا۔ او۔ تو گوشے کہ من سہر نہ کتا۔ واقعی او۔ او۔ نو تئی سہر ما کشتگاں۔ تو برابر ئے نو۔ ہاں۔ سنتے بعد تو برو، تو شر بے۔ نو منی حق و مزد و شگران ہا بدے۔ تئی حق چیچکے؟ من یک 5000 کلدارے، باز نہ، 5000 بلاہیں کاری بوتا، تو بچتگے، تئی جند بچتا۔ ہاں۔ آؤ، بلے منا نو 5000 کلدار کونی، منا پیسہ دی گلی شبو راج کرا بنا۔ پیسہ، ہاں؟ پیسہ دی پیسہ، گلی۔ سا کامو کے بلے ہے تو شہاوتا۔ شر نی، بلے تو دگہ چار، مطلب واش کنا ترا آؤ، شر، شر، 4 روچ بعد پدا ترا آہگی۔ شر، اسپیتی یا شلائیں اسپیتی کوکڑی بیار گوں۔ اچھا۔ پدا بیا ما ایشی اگزا کنا، نکے کی بی بی کروسے۔ نکے کی بی بی۔ شر۔ نکے کی بی بی، بلے بچا ایک مادہ، چی شر۔ سادہ ہی نہیں بی بی۔ شر۔ بیاری گوں پدا آؤ۔ شر۔ تئی من چینا کنا۔ شر کیا بار گوں ہمو جاگیا۔ شر۔ چین کا ریچی۔ اے دو سوچنا تو بند داروکاں۔ منی مول و مراد اے نہ ات کہ من بوشاں کہ سحر و جادو و اے دگہ نیستاں، اے ہستاں، حقیقتاں، اے بالکل ہستاں، حقیقتاں۔ منی مول مراد ہمیش انت کہ وا انچیں حضراتانی کرا بروئے، انچیں عالم و دینانی کرا بروئے کہ آ زانتکاراں زاناں و شمئے چیاں کشاں و سحر و جادواں و دگہ شمئے بیماری علاجاں کت کناں و منی وڑیں جیسا کہ ما نوں ٹگی کت، منی وڑی ٹگانی کرا مروہ کہ شما پلگ بہ بیت و شمارا مزید ٹینشن مئے گوما، یعنی کہ اے کار نہ باں، سحر جادو ء کشت ہمک مردم ء گوما نہ بی۔ و اے نہ کہ شما بروئے ہمک ء دیما بروئے و تینچیناں پیش بکنئے و شمئے زراں بپلانت و ببرنت و یعنی کہ منی وڑی ٹگانی کا و انچیں عالم چینانی کرا بروئے کہ آ زانتکار انت و آ زاننت و ہما وتی بیماریانی وتی علاج ءَ بگوش مان کرا۔ سلامت بات۔ اللہ دعوت۔ بس برابر۔ جوش برابریں رولا۔ اسپیس پہ تھے۔ اب ایکٹنگ نہ تھا۔